Ол болса эреннер. Аварлар. Ам бо болса кыры дээр сөөк. Жилиг. Мону амды ам шагаа болду эле. Шагаа болурда ам хой кадарар, ам мооң ээлчизи тур ба, сээң ээлчиң тур ба, сээң ээлчиңге ол шагаа хүн хой кадарар ээлчи таарса, ам мону бо чалаа деп мындыг улуг эъди турар. Оозундан кады дүлгеш, кеже, мурнуйда кеже дүлгеш, оон соонда ам дөрде азып каар. Оон соонда ол эртен сен хой ээлчизинде хой кадарып чорза, мону ол шиинде мүн-ханныг, соо-савалыг мынчап черге баргаштан хой кадарарда, шагаалап, Алдай дээдизинге кезип, чажып, өргүп, база мынчап оваа тудуп алгаштан, орта дескинип, тейлеп, чалбартынып кымыйлаар сен. Ооң соонда истип, чип алыр сен. Ол сөөк база эрен кептиг бе? Ээ. Оон соонда бо аал бир, чижээ, сен аалга бардың эле, аалга барып хонар сен бе, сеңге чем, эът хайындырып берзе, мындыг жилиг, бо кыры дээр жилигни сеңге дүлүп берзе, мону чаагай кемдииштен хойлап алыр сен. Бо кежиктиг сөөк. Ол черге, ол өгге каап болбас, хойлап алгаштан, өөңге кээп суп алыр сен. А ол сөөк чүге эжик кыдында салыр? А бо хой кадарар, ам бо моозунга чаа ыяш турган, бо даяа туттунуп, мынча даяктанып чоруур. Хой кадарар жилиг деп кырганнар ынча хоочулаар. Оозун ам хой кадарарда ам черге барып, шагаалап, амдыгы чип, хой кадарар кижи ындыг ужурлуг, түүкүлүг болуп-тур. Ол сөөк эрен кептиг база камгалап турар бе? Ээ. Чүүден камгалап турар? Ол амды бо от-кош, бөрү, ындыг чүведен ам амды база камгаалап, ам бо Алдай дээдиске чалбартынып кымыйлаарда, база-ла кижиге дуза болур турган ийоң. Мен амды база эки билбейн тур мен. Ам кырган улустар болза, магалыг чаагай билир турган ийоң. Ам өске содун чүү турар? Ол база эжик кыдында база мындыг бичии аң бар. Ол кандыг уткалыг? А, берекел. Ол чарамай деп чүве. Силерниң чуртуңарда турар ба? Турар. Чарамай. Бо ам бак чүве халдавас дээр. Өгге турарда бак чүве халдавас. Оон соонда мооң бо тен-менин ам база чеди тен мынча уштуп алгаш, бо хол-даманга чиве үнер бе, ынчаарда кагайның үзүнге холуп хайындыргаштан, оон соонда ам черге, балыг-бышкынга чаарда эки деп улустар ынча. Эм кептиг бе? Ээ, эм кептиг. Ону ам үзү дамдылап турар чүве. Шында семис, ам үзү дамдылап турар. Амды кандыг аарыг эмнедир? Бо амды ол үнген чиве-мивеге-ле эки-ле деп. Шын. Мооң эъдин-даа чип болур. Эм болур. Эм болур. Чүнү эмнедир? О, бо ижин-баарга эки болур турган ийоң. Ол аң канчап тудар? Мо боду ам мынчап маңнап чорган чогум, мындыг хаайы мынчап ушну мынчап маңнап чоруур. Оон соң кижи мынчап дээп турда, мо бөмбүк кептиг доңгулак мындыг. Аксы-хаайы, хол-даманы ишкээр киргештен бөмбүк кептиг доңгулак чооккур. Корткаш бе? Оон соонда-ла ам мону тудуп алгаш-ла мынчап, мооң дагын амды ажынгаштан, дагын кижи мынчап тудуп, мынчап чоруурда, дагын хол-даманы үнүп, аксы-хаайы үнүп чазылбас. Оон соонда эккелгештен бо чүлер арык-марык алдынга, дүмбүң алдынга кымыйлак баарда, каскаштан үнүп ап чой баар дүне. Ол аң чер иштинде? Чер иштинде үтке турар. Ындыг. Черемей? Чарамай. Чарамай. Чаа, улуг өөрдүк. Солун, солун. Ол база чүве билир кижи.